जोड़ियै नमस्कार। इक बारी परतियै साहित्य अकादमी नमीं दिल्ली ते जम्मू कश्मीर कला संस्कृति ते भाशा अकैडमी दी जुगलबंदी कन्नै अज्ज दा इक रोजा जेह्ड़ा परिसंवाद ऐ, ओह् आयोजित कीता गेदा ऐ, जेह्दा विशे तुंʼदे सामने ऐ। और एह् इक बड़ा गै रेलेवेंट और सिग्निफिकेंट एह् जेह्ड़ा विशे आखी सकने आं अस। और पैह्ली बारी एह्दे उप्पर गल्लबात जेह्ड़ी ऐ, इस चाल्ली कन्नै होन जा करदी ऐ। किश गल्लां होइयां बी हैन इस सत्र च, अग्गें जेह्ड़े पत्र पढ़े जाङन उंʼदे बिच मती डिटेल कन्नै जेह्ड़ियां गल्लां जेह्ड़ियां सामने औङन साढ़े। सारें कोला पैह्लें ते में साहित्य अकादमी दे डोगरी दे कन्वीनर पद्म श्री मोहन सिंह जी हुंदा में व्यक्तिगत रूप च धन्नवाद करनी आं जे इस चाल्ली दे प्रयास ओह् अकैडमी दे कन्नै मिलियै करा करदे न। और मिगी लगदा ऐ कि एह् चीजां जेह्ड़ियां पैह्लें नेईं होई दियां हैन और हून एह् होआ करदियां न, ओह्दे आस्तै साढ़े सचिव महोदय, जेह्ड़े अज्ज इस बेल्लै साढ़े च, उʼनें इत्थै मुक्ख परौह्ने दे रूप च उʼनें इत्थै अपनी जेह्ड़ी ऐ सैह्मति दित्ती दी ही, लेकिन उस बिच केह् होएआ कि उंʼदी जेह्ड़ी तबीयत ऐ बड़ी ज़्यादा खराब होई और इत्थै अकैडमी दे आफिस दे बिच गै ओह् बड़े ज़्यादा बमार होई गे न। उʼनेंगी पैनक्रियास दा अटैक जां कुछ इस चाल्ली दे कन्नै जो होए कि ओह् अजें बी स्वस्थ नेईं हैन, ओह् इत्थै नेईं आई सके। और उंʼदे थाह्र जेह्ड़ा एह् उʼनें उंʼदी भूमिका नभानी ही, जेह्ड़े साढ़े अकैडमी दे सीनियर आफिसर, उʼनेंगी बी कुतै सैक्रेटरेट च मीटिंग आस्तै जाना पेआ। उसदी बजह कन्नै थोह्ड़ा ओह् इक बिच इत्थै मिसिंग ऐ पार्ट। में अपने सचिव महोदय दा बी व्यक्तिगत रूप कन्नै में धन्नवाद करनी आं कि ओह् इस चाल्ली दे प्रयास न जेह्ड़े, ओह् बड़ी बधी चढ़ियै करा दे न और हौसला अफजाई करा करदे न। ओह् साढ़े सारे जेह्ड़े अस अकैडमी दे एम्प्लॉयज आं, उंʼदे अग्गें कोई इस चाल्ली दा प्रपोजल लेइयै जन्ने आं ते ओह् इक मिंट बिच असेंगी अप्रूवल देई ओड़दे न। हून में मंच आह्ले पासै औंदे होई सारें कोला पैह्लें आभार व्यक्त करनी आं अकैडमी पासेआ। में अज्ज दा जेह्ड़ा की नोट एड्रेस मैडम प्रोफेसर अर्चना केसर होरें, मेरियां गुरु न, जिंʼदी उंगली फड़ियै असें डोगरी दी बत्ता पर चलना सिक्खेआ। साढ़े गुरु न, प्रोफेसर बीना मैडम अज्ज इत्थै नेईं हैन साढ़े सामने, लेकिन उंʼदे गै पढ़ाए दा ऐ जे अस अज्ज इत्थै तुंʼदे सामने बोलने दी हिम्मत करा ने आं। उंʼदी गै उंगली फड़ियै चले आं जे अज्ज अस इत्थै तुंʼदे सारें दे सामने आं। उʼनें जेह्ड़ा की नोट एड्रेस पढ़ेआ ऐ, उधमपुरी सर ने बी आखेआ कि ओह् इक रिसर्च पेपर हा। वाकई बड़ा गै शानदार पेपर। उʼनें जेह्ड़ा अज्ज दा टॉपिक ऐ, डोगरी कविता च अलंकार, छंद, रस, इʼनें एह्दे समुंदर च डुब्बियै जेह्ड़े मोती तुप्पे न, बाह्र कड्ढे न ते अपने पत्र च परोए न, वाकई काबिले तारीफ ऐ। और जिस तरीके कन्नै इन्नी सैह्जता कन्नै साढ़े सारे, तुंʼदे सारें दे सामने रक्खेआ ऐ, मैडम, व्यक्तिगत रूप कन्नै में तुंʼदी बड़ी आभारी आं और अकैडमी पासेआ में तुंʼदा बड़ा बड़ा धन्नवाद करनी आं कि जेह्ड़ा तुसें एह् पत्र, की नोट एड्रेस गी लिखना और पता ही ऐ सारें गी कि किन्नी मेह्नत होंदी ऐ कोई इस चाल्ली दी असाइनमेंट लैना और ओह्दे कन्नै पूरा न्यांऽ करना, ते बड़ा बड़ा धन्नवाद मैम तुंʼदा। मोहन सर होरें बी जेह्ड़ा परिचयात्मक इत्थै जेह्ड़ा पत्र पढ़ेआ जां इंट्रोडक्टरी पेपर आखी सकदे ओ तुस, जां जो बी, ओह् बी इक वाकई इक रिसर्च पेपर हा। बड़ा गै खूबसूरत, उद्धरण जेह्ड़े उʼनें लैते दे हे, बहुत खूबसूरत। मोहन सर, तुंʼदा बी में व्यक्तिगत रूप कन्नै आभार व्यक्त करनी आं और धन्नवाद करनी आं अकैडमी पासेआ। और अज्ज दे सत्र दा जेह्ड़ा अध्यक्षीय वक्तव्य हा, ओह् अपने आप च इक मिसाल हा। ओह्दा इक नमूना तुसें दिक्खी लेआ। इस चाल्ली दा शायद अध्यक्षीय वक्तव्य पैह्ली बारी साढ़े सामने आया। और जिस तरीके कन्नै उʼनें अज्ज दे इस परिसंवाद दा विशे गी, इक इक ओह्दा बिंब, इक इक बिंदु गी परोइयै उʼनें इक लम्मी कविता घड़ी ओड़ी दी ही। और किश दिन पैह्लें मगोत्रा सर ने इत्थै आखेआ हा कि किश कवि होंदे न जेह्ड़े ओह् सिचुएशन गी दिक्खियै लिखी लैंदे न, मौके दे कवि होंदे न। और इन्नी खूबसूरती कन्नै उʼनें इस मौके दे उप्पर जेह्ड़ी अपनी रचना लिखी ओड़ी दी ऐ, बहुत ही काबिले तारीफ। सर, बहुत बहुत धन्नवाद तुंʼदा। ओह्दे बाद जेह्ड़े उʼनें थोह्ड़े थोह्ड़े उद्धरण दूए कवियें दे बी लैते और अज्ज दे इस वक्तव्य गी बड़ी खूबसूरती कन्नै पेश कीता ऐ। और एह् असेंगी पता ऐ कि उधमपुरी सर गी जिस बेल्लै कोई असाइनमेंट दित्ती जंदी ऐ, ओह् जिस बेल्लै असाइनमेंट मिलदी ऐ उʼनेंगी, ओह्दे उप्पर कम्म करना पैह्लें गै शुरू करी दिंदे न और बड़े तरीके कन्नै उस कन्नै न्यांऽ करदे होई अपनी गल्लबात करदे न। इस करियै अज्ज दे इस सत्र च उʼनें अध्यक्षीय वक्तव्य जेह्ड़ा दित्ता ऐ, इस पदभार गी बड़ी बखूबी उʼनें संभालेआ ऐ और ओह्दे कन्नै पूरा न्यांऽ कीता ऐ। सर, तुंʼदा बड़ा बड़ा आभार व्यक्त करदे होई में अकैडमी पासेआ, साहित्य अकैडमी पासेआ तुंʼदा धन्नवाद करनी आं।